Bye dok FC, tu suan wa nya un tu suan loe phi nya no, a no ko nong thi tu suai FC mok boeng ko ກົດ like ກົດ share ກົດຕິດຕາມໃຫ້ tu suan ແດ່ເນາະ phi nya, ma ni rok loe phi nya. Khat ni nak mok ke kam lang choi di choi, okay choi no. ລະເມດໝົດແລ້ວນະ. Pe pop o pe. Ku sai no na ni. Pa tang ka na pop ka se ting pa liak khao de. Tang ku cing. Liak khao dai boe. Ku nyan tham pen ai khue me kon. No. Pop pe kon pat yo te. Pat sim sa la ni. Tang. Ek kon le tang ek tai jimi. Ko ta ko ya di. De luok na mok. Sơ ôm đen tum. Sơ ôm đen ôm. Pen nya hong nai. Keng sing nai pen chao pen nai. Ko sang ko tang le ko ko kha ni. Hai yên khuôn. Mua mu no ma hai ya. Ada mi kesel. Hati kalang ni no. Hai yên sắp kalang. Ni lok lok ling di. Mo ok kanya ni, kanya aku ni. Chao pejai, pejai. Tao lai, tao lai, tao lai. Khen yơ me tik pak kam mo lo, u ku lo, khen yơ me tik pak kam mo lo, ta ku lo, lo jat to ma, ta ku lo, jat to ma, oi ma so no, ku jat ku no, ma so no, ku ku lo, sing ma so no, ku ma so yang ku, yang ma so yang ku, ma so yang ku, yang ma so yang ku, don ku, yang sa yang ku. Ta sum ta rưn sum rưn hi sam rưn sum poi ke thong hi rưn hi sam yang sum poi ke mon năm yang rưn hi rưn sum poi ke plu ruk ya ke to ku to pon son soi ke to noi to yak song ku. Song kon noi hu nyai song kon mai lak. Em mo pisa la ku kim sum poi sai hu ku jeng lot na ta ku jeng lot ke na ku sot ma pa song ku sot. Nè dok long, doi ku song, ku sot, noi dok long, nya ku song, ku sot, ku song, ku song. Sum poi ơi, sum poi bok mong du, tâm na sum poi bok mong du. Em đi hai lô, sum poi bok mong du, tâm na bok mong du. Khân si ku ma ni yang kham. Pha em kham ma yam gam ku, pha sim bau ma chua ku, mon thưn thưn thi pha hong, mơ yơ thi tăng lai, pha yơ thi tăng pưng, ku yam gam ku, thi chok ku yam gam ku, moi ta len ap ni dưng chao chưng pan sum poi. Phi o kok o ha ku o nyot o pa chao chưng bu sum poi, pưng bok mo pan bok pan ton bu bok tăng pai hong pai nam chao pan bok pan ton phi ku tăng len nam mu pan mak pan me mu ku tăng len nai chao pan mak pan me. Me tăng kok tăng hak phi lek le mu o ku lek yang o, me tăng kok tăng ton phi mon le mu o ku mon lang o, nè thok long ku toi kun thok pun mu nai ku thok ku sang nai noi thok long lang nya. Sim gok mai tok tang kia. Li kiơ siang li kiơ. Li kiơ ngu li kiơ ngu mu li ku toi ha. Siang ti ku nak ku tu ti siang. Hang ku niao ku tu hang. Kiơ pi ti sa ke kiơ pi. Ai sen ip sen chê ma mot dai long mun neo di luk ơi. Long ku kon ku chiang, long ku niang ku ơi. Pha ma khưn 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 chang, phu mơ phu nai le, pha ma khưn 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 chang, chao yam gam ku ma om. Sona si ku mi pa le ku ru san ku no tang ngan liat mung mu luk pi ơi ku chi mun nat ta pi ơi. Ap pai king pai ko ai roi pai sik pai san ma khun loi mung loi ma khung lai mung lai chok ku yam ka bu kit chok ku yam ka bu ma om. Ku ma ana pita yu hu latthaban. Ku ma latthaban, tabi yu hu ke de. Suri yu santi gan mugu me ajan sateng ya ku ke ku put hiru re ti ka api hi le keng ling ku nang ho pot pang song pi mo ra sa ku jing a te khao pha nan. Sa dik yet pan sai. Ning ho phi tai mot pun sam phen koi cho. Ku ku man na chet koi cho na bian na bia phi kha le phi kham ku ke ku pat. Phi jam po phi mok ngu ku ke ku pat. Phi jam po ku phi mok we ku ke ku pat. Le jam pok na na ku ke ku pat. Oi yan chao nyi se man nang poi. Chao si pa kha nang ma cho ku na. Yang si pa kha ko ma cho ku na. Kum sen ku kum sen khat kum sen tat apai. Ma ku ke ku. Yang si pa. Mi ni loi sa, mi mai, mi lai la karo na. Pai mi so mai. ຮີດຂອງລະເມດ. Hong lam sam sip. ຮີດຂອງລະເມດສິປະມານນີ້ແຫຼະ. Kawit ki wa kham ma dai mang. Gah mui do niana. Khok ke nyam ke sui ke suang dui je no singo. Ye bulang ko ye bulang nyam. Kon dia ke de. Gal tum, gal tum. Tuh tuh berang lebih ke dua. Nian na tung ta, nian na tung ta. Singkrak, singkrak. Tikrak. Nam de de, kati dak em di. Sipi sapi na. Kacang pen ni na.